Halo basudara samua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan selamat siang. Nah, karna sudah dekat di akhir penghujung liburan, maka ana-ana bilang, "Tong pi bajalang-bajalang lai dolo." Kebetulan karna ada nene datang, jadi ya sudah, katong pi jalan-jalan sambil menghibur antua. Nah, ini katong mo pigi jalan-jalan di air terjun yang ada di Kota Ambon. Dalam kota saja e, seng jauh-jauh. Soalnya seng ada kendaraan mo pi jauh-jauh. Nah, karna mo pigi ini harus butuh makan, jadi katong sempatkan diri untuk beli makan dulu sebelum menuju ke air terjunnya. Nah, ini sudah selesai beli makan, tadi seng sempat ambil video, beta kasi capat video saja karna perjalanan juga masih akan panjang. Dan singkat cerita, akhirnya tong sampe di tempatnya. Nah, sebelum katong maso ka dalam, tong singgah beli tiket dolo. Nah, jadi mo pi di aer terjun ini, aer terjun ini nama aer terjun Taeno e, tamang-tamang samua e. Pasti dong jua sudah tau, apalagi orang Ambon, pasti dong tau. Nah, akhirnya katong pigi beli tiket dan masuk. Tapi pada saat turun katong lihat ada tamu penting juga yang mau ikutan lewat. Akhirnya katong kasi tinggal dia lewat. Itu yang tadi namanya ular cincin, karna itu biasanya itu juga banyak di beta pung daerah. Tapi tamang-tamang, namanya aer terjun Taeno, berhubung beta punya bahasa itu, kalo Taeno itu artinya tanah. Nah, jadi ana-ana bilang, "Oh mama, berarti itu aer terjun tanah kapa e?" Hai, maaf e, cuma bilang-bilang sa. Tapi memang serius, beta punya bahasa Taeno itu artinya tanah. Ini katong sudah mulai menurunin daerah aer terjunnya. Jadi ini kalu pas turung itu, wah, beta sarankan bagi yang mau pergi ke sini, terutama orang-orang tua yang sudah mulai lansia ataukah pralansia, yang lutu-lutu su mulai saki, aduh, tolong-tolong jua, kayaknya minta-minta ampong jua. Katong turung sampe dan sabantar ini katong pulang itu katong harus toma itu akang tangga ulang kombali. Sambil turung itu ana-ana maeng hitung-hitung tangga, aduh saki. Tapi kalu mo pi di sini usahakan lia cuaca yang baik, karna kalu sampe di bawa berarti, wow, dia punya tangga itu licin sekali. Dan alhasil dari perjalanan yang begitu panjang, panas, dan sebagainya, terus turunin tangga yang begitu banyak, dan akhirnya mata terpuaskan oleh air terjun ini. Dia punya pemandangan dan wow, itu sangat-sangat wow ya, sangat bagus. Sampe beta su kira kata itu kaya di almanak atau kalender yang biasa orang gambar-gambar ka atau bikin gambar di kalender itu. Iya, dan akhirnya terbayarlah sudah perjalanan itu. Dan begitu puas ya, dan singkat ceritanya, karna katong asik-asik mandi bagini, tiba-tiba hujan turun deras. Akhirnya katong putuskan untuk balik. Padahal masih pengen mandi, masih pengen, ya, berlama-lama di sini, tapi karna hujan, akhirnya katong putuskan untuk balik. Tapi memang sungguh sangat seru di sini e. Ikut-ikutan lompat. Nah, air, wow, akang paleng enak. Pokoknya kalo yang pengen pi di sini, boleh. Yang penting bisa tahang kaki par turung deng nae tangga saja. Karna memang sangat banyak. Dan akhirnya katong sampe jua katong pulang. Ternyata katong nae di atas ini, wah, itu ternyata seng hujan, tapi di bawah itu hujan. Akhirnya ana-ana bilang su lapar, seng sempat makan makanan di bawah karna panas, akhirnya katong makan, suruh orang biking Pop Mie. Tapi karna ana-ana bilang, "Mari mama, tong pulang," tapi minta lewat jalan Wakal. Dan ini katong menyusuri rute lewat jalan Wakal. Dan akang pung pemandangan, wow, sangat bagus ya. Pokoknya akang pemandangan paling gaga skali jalan-jalan mau menuju ke Wakal itu, yang jalan baru ka? Pokoknya akang paling bagus paskali. Wih, pokoknya perjalanan kali ini nih akang terbayarkan. Walaupun lelah, tapi hati senang, puas lia sekeliling. Ternyata beta cuma dudu dalam Kota Ambon, beta seng tau kata ada tampa sebagus ini di daerah dalam Kota Ambon maksudnya. Beta mo pi jauh-jauh pa, dalam Kota Ambon jua dia punya pemandangan di atas gunung-gunung itu jua, wow, sangat indah. Tapi karna tamang-tamang, beta pung perjalanan itu, beta lia di sekeliling, wow, orang biking berkebun itu paling banyak. Baru akang paling bagus-bagus e, paskali-paskali. Katong lia jua, aduh, bagus skali e. Nah, tapi singkat cerita, karna beta punya baterai HP sudah mau lobet, jadi beta punya perjalanan itu seng bisa rekam sampai pulang kembali di rumah. Akang singkat cerita saja. Ternyata beta baru tau lai ada masjid yang paling bagus di daerah Wakal situ. Paling bagus skali masjidnya. Beta tadi seng sempat ambil gambar masjidnya itu, tapi dia paling bagus. Beta jua terpesona deng akang lai. Ini katong sudah maso di Kampung Wakal, tapi di ujung-ujung sini antara Hitu, mungkin Hitu Lama kapa, wallahualam seng tau e. Itu di antara itu, lalu kalo menuju ke sana itu katong menuju ke Wakal, lalu ini kita putar ambil kanan untuk ke Hitu dan pulang sampai di Ambon. Jadi, bagitu sudah tamang-tamang beta punya perjalanan kali ini. Terima kasih yang sudah menonton, terima kasih yang sudah komen, like, dan sebagainya.